अरे बाप रे, ये कहाँ से आ गया? कई होगो भैया? अरे तू चुपचाप बैठा रहे, मैं अभी आया। अरे जितिन भाई, जितिन भाई, उन्हें तो देखो कौन आयो। अरे बाप रे, यो कहाँ से आ गयो यार? अब कई करांगा जितिन भाई यार? अरे अब कई करांगा, तू तो यहीं बैठ जाओ, देख नी ले यार। साले हर बाजार यहीं दुकान लगाते हैं यार, इस बार कहाँ दुकान लगाई होगी यार? इस भाई से पूछते हैं। हाँ भैया, कई दूँ, गोभी दूँ के भटा दूँ के टमाटर दूँ? अरे दादा, हमें कई नी चाहिए, हम तो बस इत्तो पूछ रिया था तमसे कि यहाँ पे अजय जितेन दुकान लगाता था नी? हाँ। उनने कहाँ दुकान लगाई है इनी बार, दिखी नी री है दुकान तो। अरे अजय। हाँ। मारे तो असो लगे वो सुनील दा से अपना बारा में पूछ रिया है यार, और सुनील दा तो अपने मरवा देगो यार। अरे बाप का जी, नीचे नाड़ कर लो। अरे अजय की दुकान? अरे ओकी दुकान या टमाटर की, ओको छोटो भाई बैठो है। अच्छा, ये उसका छोटा भाई है? क्यों रे छोट्या, थारो भाई गोट्या, मतलब अजय कहाँ है? अरे अजय। हाँ, गया। अरे गया कई, वो थारी दुकान पे आ गया। मारे तो असो लगे सुनील दा ने थारी दुकान बता दी और वो थारा भाई से पूछ रिया। अब तो थारो भाई मरवा ही देगो, असो लगे मारे यार। क्यों भैया, कई काम आगो उनसे तमारे? उससे? क्यों रे, अपन इससे बोल देंगे कि अपन उसको मारेंगे, तो ये बताएगा नी। ओह नो! अरे, उससे ये सारे टमाटर खरीदने हैं यार, तू तो बता कहाँ मिलेगा? अच्छा, तमारे पूरा टमाटर खरीदना है, वहीं बैठे हमारा भैया तो। अरे अजय, थारा भाई ने तो मरवा दिया रे, अब ऊंची नाड़ मत कर जे यार। यहाँ छिपे बैठे हैं साले। चल। अरे अजय, अरे, अरे, सालो, यहाँ छुपे बैठे हो दोनों, निकलो बाहर। सुन रे, तू दुकान देख जाओ, हमारी खैर नी, हम कई मालूम आए कि नी आए अबे। अरे सुन रे, इधर लेके आ, उधर कहाँ ले जा रही है उसे? सालो, एक साल हो गया है तुम्हें पागल बनाते बनाते। पिछली होली पे तुमने पैसे लिए थे, ये दूसरी होली आ गई है, कब दोगे मेरे पैसे? अरे भैया, ऐसे भरे बाजार में मत मारो हमें, कल दे देंगे तुम्हारे पैसे। क्यों भैया? अरे हाँ भैया, बाजार में हमारी भी इज्जत है, ये लोग देख लेंगे तो हमें कल से दुकान नहीं लगान देंगे, ये मारेंगे हमें। अरुण, क्या बोल रहे हैं ये कि बाजार में हमारी इज्जत है? अरे, तुम्हारी इस बाजार में इज्जत होती ना, तो अभी तक मेरे पैसे लौटा देते तुम। अरे भैया, यहाँ बाजार में मत मारो, हमारी इज्जत का तो आपने पंचनामा ही बना दिया। भैया, तुमसे कह दी नी, काल तुम्हारा पैसा कैसे भी लौटा देंगा हम। कल? अरे सालो, तुम्हारा कल तो कभी आएगा ही नहीं। मुझे तारीख चाहिए, तारीख, और वो तारीख चाहिए जिसमें तुम पैसे लौटा दो, नहीं तो सालो, इस भरे बाजार में तुम्हें घसीट घसीट के मारूंगा। तारीख? अरे भैया, जल्दी तारीख बता दो, नी तो ये घसीट घसीट के मारेगा यहाँ बाजार में। तारीख? अरे भैया, तम अनी 25 तारीख वार सोमवार का दिन आ जाजो हमारा घरे, तमारा पैसा वहीं दे देंगा हम। 25 तारीख को? ठीक है, 25 तारीख को सुबह 10 बजे तुम्हारे घर पहुंच जाऊंगा मैं। और यदि तुमने सालो पैसे नहीं दिए मुझे, तो घर में से निकाल के मार मार के लाल कर दूंगा तुम्हें मैं। चल रे। अरे जितेन भाई, अब कई करांगे, इनका 25 तारीख का दिन पैसा कहाँ से ला के देंगा? अरे तू टेंशन क्यों ले, 25 तारीख तो आन दे और इनका घर तो आन दे। तू तो सब्जी बेच। हाँ, हाँ। कुछ तो गड़बड़ है। क्यों अरुण, यही घर है ना उन दोनों का? हाँ, ये घर है उनका। अच्छा, तू यहाँ खड़ा खड़ा हमारा इंतजार ही कर रहा था? अरे भैया, यहाँ मत चिल्ला जो यार, घर में थोड़ी बहुत इज्जत है हमारी यार। हमारो भैयो पैसो लेके आ रियो यार अभी। हाँ, मैं लोगों के बुला के अभी। अरे अजय, पैसा ले अजय, भाई साहब आ गए। भाई साहब, ला रियो पैसा वो अभी। अरे यार भाई साहब, तम भी असा दिन पैसा लेबे का लिए आया है। अब आज होली है, हम तमें आज पैसा तो नी देंगा, पर रंग देंगा। रंग देंगा? अरे हमें रंग बंग नी चाहिए, हमें तो हमारा पैसा दो। नहीं, हम तो रंग देंगा। और उस दिन बाजार में चिल्ला चिल्ला कई कह रहा था भाई साहब तम कि मार मार के लाल कर दोगा। लाल तो आज हम तमें करांगा, वो भी रंग से। जितेन भाई, पकड़ो। अरे भैया, मारे रंगो मत यार, मारे रंग से बहुत डर लगे है। अरे, तमारा पैसा माफ कर दिया, तम तो खा जाओ पैसा, मगर मारे रंग जो मत यार भैया। अरे, भरा बाजार में तुमने हमारी बेइज्जती करी थी नी, आज तुम्हारे छोड़ांगा थोड़ी, मुंह दिखाने लायक नी छोड़ांगा तुम्हारे घर। अरे अजय, रंग तो। अरे अरुण, कई तो कर। अजय, अब तो इनके यहाँ पकड़ के रख जे, मैं रंग की बाल्टी लेके आऊँ अभी। लाओ, लाओ, लाओ।